ٲسِن تۄہہِ منٛز کانٛہہ تہِ مٲہِر یُس یہِ ہسا یَتھ کٹایہِ یہِ ہسا یہِ کرِٹِسایز کرِ، یُس یَتھ کٹایہِ وَنہِ کہِ یہِ ہسا چھِ غلط کٹٲے۔ وٕچھِو، کٔرۍتَن کانٛہہ ایکسپیٖریَنسٕڈ نفر کمنٹ، دٔپِنۍ، ہے بوے ژےٚ ہسا کٔرٕتھ یَتھ غلط کٹٲے۔ ایکسپٲرٹ کٹٲے ہسا چھِ آسان ایکسپٲرٹ کٹٲے۔ یِہوٚے ایکسپٲرٹ کٹٲے کرنہِ کھسہٕ بہٕ وۄنۍ یَتھ کُلِس۔ تہٕ تُہۍ روٗزیو ویٖڈیوَس منٛز بٔنِتھ، تۄہہِ چھِ یِوان اَکھ گُزٲرِش کرنہٕ۔ السلام علیکم دوستو، خٲر مقدم چھُ تُہُنٛد بیک پھِر سٲنِس فیس بُک پیج میمک ورلڈ ٹوٗرس پٮ۪ٹھ۔ بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان رؤف رؤف۔ دوستو، یِتھ کٔنۍ زَن تۄہہِ پتہ آسِوٕ، پٔتِم زٕ ترٛےٚ ویٖڈیو کھٲلۍ اَسہِ یہِ ہسا یہِ کٹایہِ مُتعلِق۔ أسۍ چھِ تِمن ویٖڈیوَن منٛز دعویٰ کران کہِ کٔشیٖرِ منٛز نہ سا چھِ کٹایہِ والٮ۪ن کٹٲے تَگان خاص کرٕنۍ، یعنی ییٚتہِ ہسا چھِ کینٛژھٕے یِم ایکسپٲرٹ۔ تہٕ زیادٕ پَہن ہسا چھِ سانٮ۪ن کُلٮ۪ن کران کٹٲے یِم نان ٹرینر آسان چھِ، یِم اِن ایکسپیٖریَنس آسان چھِ۔ تہٕ تِمن منٛز چھِ أسۍ واضح پٲٹھۍ ہاوان کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم باغن یہِ ہسا یہِ وُجٲڑی کران، اَتھ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِمن سانٮ۪ن باغن یِم خراب کران، حتیٰ کہِ یِمن چھِ ریٹ تہِ أسۍ دِوان اے کلاس، بیٚیہِ کھٮ۪ن خرٕچ تہِ دِوان اے کلاس، ٹھیٖک چھا؟ تہٕ اَتھ منٛز کٔرۍ مےٚ آز زٕ ترٛےٚ ویٖڈیو یہِ ہسا یہِ پویِنٹ آوُٹ تہِ کٔرۍ مےٚ دۄن ترٛٮ۪ن باغن منٛز، ہوو مےٚ مطلب کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ چھِ غلط کٹٲے، کیٛاہ گٔے ٹھیٖک کٹٲے۔ تہٕ وٕنکٮ۪ن چھُس بہٕ أتھۍ مُتعلِق بیٚیہِ اکھ ویٖڈیو ہٮ۪تھ آمُت اَتھ۔ تہٕ ویٖڈیو چھُ جناب محترم یَتھ کُلِس پٮ۪ٹھ، یَتھ کُلِس وٕچھِو تُہۍ یَتھ کیٛاہ جہاڑ چھُ۔ دوستو، یَتھ دِیِو تُہۍ نظر، یَتھ کوٗتاہ جہاڑ چھُ۔ تہٕ یَتھ اگر أسۍ اَکھ اِن ایکسپیٖریَنس نفر ترٛاوہون کٹٲے کرنہٕ خٲطرٕ، مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ ہسا یہِ تٔمِس تَگہِ اَتھ کَرٕنۍ کٹٲے۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ بہٕ وَنان چھُس کہِ ہر کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز چھُس دعویٰ کران کہِ ایکسپٲرٹ کٹٲے ہسا چھِ آسان ایکسپٲرٹ کٹٲے۔ یِہوٚے ایکسپٲرٹ کٹٲے کرنہِ کھسہٕ بہٕ وۄنۍ یَتھ کُلِس۔ تہٕ تُہۍ روٗزیو ویٖڈیوَس منٛز بٔنِتھ، تۄہہِ چھِ یِوان اَکھ گُزٲرِش کرنہٕ، برائے مہربٲنی یہِ ویٖڈیو کٔرۍزیون شیئر پنٛنٮ۪ن یارَن دوستَن سۭتۍ، پنٛنٮ۪ن کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن باغبان بایَن سۭتۍ۔ تہٕ بیٚیہِ وَنو بہٕ بیٚیہِ کَتھ اَکھ، سٹار چھِ یِوان فری، یِم چھِ آسان فیس بُک کہِ طرفہٕ کینٛہہ سٹار فری آمٕتۍ ہر کٲنٛسہِ فیس بُک یوٗزرَس۔ دوستو، اگر تۄہہِ تہِ کینٛہہ سٹار اَتھ منٛز چھُو فری، اگر تۄہہِ پسنٛد آوُ سون ویٖڈیو، تیٚلہِ ترٛٲیزیو کینٛہہ سٹار، تَمہِ سۭتۍ گژھِ ہا تھوڑا مدد تُہٕنٛدِس بٲیِس، ٹھیٖک چھا؟ چلو، وۄنۍ کَرٕ بہٕ یَتھ کٹٲے۔ بِلکُل، بِلکُل۔ دراصل چھُ مسلہٕ اکھ چیٖز آسان، سر، یَتھ منٛز چھُ اَسہِ پٮ۪وان زیادٕ ویجٹیٹو گروتھٕچ ضروٗرت کُلِس۔ یہِ چھُنہ لۄکُٹ کُل۔ یَتھ چھُ ویجٹیٹو زیادٕ گروتھ گژھِ اَتھ گژھٕنۍ ویجٹیٹو، فی الحال گژھِ نہٕ اَسہِ پھل دیُن کینٛہہ۔ یوٗت لۄکُٹ تہِ چھُنہٕ کینٛہہ، البتہ پھل گژھِ اَتھ کَم زیادٕ وَسُن، ٹھیٖک چھا؟ تُہۍ وٕچھِو، کُنہِ جایہِ ما باسیو تۄہہِ یَتھ منٛز تھوٚگ ما باسیو تۄہہِ، کیُل ما باسیو تۄہہِ کُنہِ جایہِ، کُنہِ یہِ ہسا یہِ کۄکَر پَنجہِ ما باسیو تۄہہِ؟ ٹھیٖک چھا سر؟ بِلکُل، بِلکُل۔ یہِ گوٚو لیٖڈَر۔ لیٖڈرَس تھٲو مےٚ أکِس پٮ۪ٹھِم کٲنۍ یَلَے، ٹھیٖک چھا؟ کیٛازِکہِ یہِ چھُنہٕ آمُت ڈٮ۪لراونہٕ، یَتھ چھُنہٕ ایکسپٲرٹ پیوٚمُت کینٛہہ، اَمہِ موٗجوٗب چھُ یَتھ یہِ ہسا یہِ لیٖڈَر یہِ ہسا یہِ اورٕ یورٕ گوٚمُت اَتھ، یَتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ گوٗل وَنان چھِ پنٛنہِ لینگویج منٛز، گرٛیٖس لینگویج منٛز، یہِ گوٚو گوٗل۔ یہِ تھوٚو مےٚ ییٚکیٛاہ یَتھ پٮ۪ٹھ، یَتھ روٗد پرٛٮ۪س سورُے ہیوٚر، ٹھیٖک چھا؟ کٲشِر پٲٹھۍ کھِچ روٗد یَتھ ہیوٚرُے کُنَتھ۔ بیٚیہِ وٕچھِو تۄہہِ بڈِنٛگ کیٛاہ تھٲو مےٚ یَتھ، زبردست بڈِنٛگ کٔر مےٚ یَتھ۔ یِم کمپیٹیٹو لنجہِ آسہٕ، تِم تہِ ژھٕنۍ مےٚ سارے ژٔٹِتھ اَتھ۔ اَکھ لنٛج تھٲو مےٚ غلط، ییٚتھۍ لنٛگَس منٛز تھٲو مےٚ اَکھ لنٛج غلط۔ اگر تۄہہِ سیٖریَس پٲٹھۍ ویٖڈیو آسِوٕ وٕچھمُت، بیٚیہِ ٲسِو ایکسپیٖریَنسٕڈ نفر اَتھ، تُہۍ جناب محترم کٔرِو کمنٹ کۄس لنٛج چھِ یِمو منٛز غلط۔ یِمَن لنٛجَن دِمہٕ بہٕ نِشان، 1 2 3 4۔ یِمَن لنٛجَن دِمہٕ بہٕ کوڈ، 1 2 3 4۔ 1 2 3 4. 1 2 3 4۔ اس لیے اگر تُہۍ ایکسپیٖریَنسٕڈ نفر ٲسِو، زانان ٲسِو کَٹٲے، تۄہہِ یِیوٕ وٕچھان وٕچھنہِ یَتھ سمجھ اَتھ، یہِ ہسا یَتھ کُس لنٛگ تھوٚو مےٚ غلط۔ ٹھیٖک چھا؟ دوستو، ٲسۍتَن اَتٮ۪ن تۄہہِ منٛز کانٛہہ ہارٹیکلچر وول، ٲسۍتَن کانٛہہ سُہ سیٖنیر ایکسپیٖریَنسٕڈ نفر اَتھ، ییٚمِس پَے آسہِ کَٹایہِ ہُنٛد روٗل، ییٚمِس پَے آسہِ کَٹٲے کَتھ چھِ وَنان، ایکسپٲرٹ کَٹٲے کَتھ چھِ وَنان، کٔرۍتَن یَتھ میٛٲنِس یَتھ کَٹایہِ کُلِس پٮ۪ٹھ یہِ ہسا یہِ کمنٹ، دٔپۍتَن، ہے بوے، ژےٚ ہسا کٔرٕتھ یَتھ منٛز غلط کَٹٲے۔ ٹھیٖک چھا؟ حتیٰ کہِ بڈِنٛگ تہِ ٲس یَتھ زبردست، یِم یہِ ہسا یہِ لنٛگ ٲسۍ، تِم تہِ ٲسۍ یہِ ہسا یہِ زبردست۔ تیٚلہِ تہِ وٕچھِو تُہۍ مےٚ کَٹٲے کیٛاہ کٔر مےٚ اَتھ، یَو کَٹٲے۔ کٲشِر پٲٹھۍ یۄس اَسہِ پروٗنِنگ منٛز یِوان چھُ اکھ مین چیٖز اکھ، اَسہِ گژھِ یہِ ہسا یہِ کُلِس گژھٕنۍ لایٹ پاس، ٹھیٖک چھا؟ لایٹ گژھِ اَسہِ گژھٕنۍ پاس، اَمہِ موٗجوٗب اکھ چھُ تَتھ سٹرکچر بَنان، بیٚیہِ یُس کوانٹِٹی سایز آسان چھُ ژوٗنٛٹھِس، سُہ چھُ گژھان ڈیولپ کَمہِ سۭتۍ؟ ییٚلہِ تَتھ منٛز لایٹ واتہِ، سن لایٹ واتہِ، ٹھیٖک چھا؟ تَوَے موٗجوٗب چھُ پٮ۪وان کُل کَرُن واریاہ اوپُن اَتھ۔ یَتھ دِیِو تُہۍ نظر، اگر کٲنٛسہِ تہِ یَتھ کَٹایہِ پٮ۪ٹھ یہِ ہسا یہِ راے آسہِ، یہِ غلطی آسہِ مےٚ گٔمٕژ کُنہِ جایہِ، سُہ ہیٚکہِ مےٚ کمنٹَس منٛز ضروٗر ؤنِتھ۔ بیٚیہِ چھُ مےٚ ییٚکیٛاہ ییٚمہِ سایڈٕ یَتھ تھوٚمُت، کیٛازِ ییٚمہِ سایڈٕ چھُ مےٚ تھوٚمُت لنٛگا غلط۔ اگر تۄہہِ منٛز کانٛہہ ایکسپیٖریَنس آسہِ، کٲنٛسہِ ایکسپیٖریَنس آسہِ، اگر تۄہہِ منٛز کَٹٲے آسن نفر کینٛہہ زانان اَتھ، تِم کَرن کمنٹ، دَپن، بوے، ژےٚ کُس لنٛگ تھوٚوُتھ غلط۔ 1 2 3 4 چھُ یِمَن مےٚ یہِ ہسا یہِ تھوٚمُت ٹیگ، تُہۍ ہیٚکِو ٹیگ وایز کٔرِتھ پَنُن کمنٹ کہِ بایا، یہِ لنٛگ ہسا چھُے ژےٚ غلط، ٹھیٖک چھا؟ کَٹٲے وٕچھِو تُہۍ پانَے، کَٹٲے کیٛاہ کٔر مےٚ اَتھ۔ کانٛہہ تھوٚگ تھوٚو نہٕ مےٚ اَتھ، کانٛہہ کیُل تھوٚو نہٕ مےٚ اَتھ، کُنہِ سایڈٕ تھوٚو نہٕ مےٚ اَتھ پنٛنہِ حساب کٕہٕنۍ پرٛابلِم اَتھ۔ بیٚیہِ تہِ وٕچھِو، وۄنۍ نِمہٕ بہٕ کیمرہ یَتھ منٛز جِناب، وٕچھِو۔ کٔرۍتَن کانٛہہ ایکسپیٖریَنسٕڈ نفر کمنٹ، دٔپِنۍ، ہے بوے، ژےٚ ہسا کٔرٕتھ یَتھ غلط کَٹٲے۔ ژور تَہہ کَٹٲے، یَتھ أسۍ وَنان چھِ نا، ژور تَہہ کَٹٲے کٔر مےٚ اَتھ، ژور تَہہ کَٹٲے۔ دِیِو حض نظر تُہۍ۔ صحیح، صحیح۔ ییٚتٮ۪ن والٮ۪ن چھُس بہٕ گُزٲرِش کران، اگر تِمن کُنہِ تہِ حسابس منٛز کُنہِ جایہِ گڑبڑ باسان چھِ، تِم ہیٚکن کمنٹ بۄکسَس منٛز پنٕنۍ راے دِتھ۔ دِیِو حض نظر۔ ٲسِن تۄہہِ منٛز کانٛہہ تہِ مٲہِر یُس یہِ ہسا یَتھ کٹایہِ یہِ ہسا یہِ کرِٹِسایز کرِ، یُس یَتھ کٹایہِ ونہِ کہِ یہِ ہسا چھِ غلط کٹٲے۔ تۄہہِ تمام دوستن چھُسو بہٕ گُزٲرِش کران، براہ مہربٲنی ویٖڈیو کٔرۍزیون پننٮ۪ن یارن دوستن سۭتۍ، پننٮ۪ن باغبان باین سۭتۍ ضروٗر شیئر، تِکیازِ تِہنٛدۍ باغ گٔژھۍ تِمو اِن ایکسپیٖریَنس تہٕ غلط کٹایہِ والٮ۪ن نِش بچِنۍ، یِم تِہنٛدٮ۪ن باغن تِمنٕے پونٛسہٕ ہٮ۪وان چھِ، 800 رۄپیہِ، 1000 رۄپیہِ، پتہٕ چھِ ژھٕنان یہِ تِہُنٛد یہِ باغ یہِ ہسا یہِ وُجاڑ کٔرِتھ، خراب کٔرِتھ۔ یَتھ پٮ۪ٹھ کٔرۍزیو ضروٗر پنُن کمنٹ، یَتھ منٛز کُس لنٛگ چھُ غلط۔ أزکِس ویٖڈیوَس منٛز گٔیو تُہۍ دِیِو پننِس میزبان رؤف رؤفس، پنڈت منظر منتظرس سۭتۍ اجازت۔ اللہ حافظ۔